Bok 21, tang dju khao stang i mem khoi. Titu, blak dang 1, blak de 1 jom 3, blak dang 2, blak de 11 jom 14, blak dang 3, blak de 1 jom 18. Au Pôlu i mu mai pong sui Chao Phra. Mu cham cha nang Chao Yêsu Krist chi kik tôn hao la bê ni na. Chao Phra roh rai au cha nang tơ men de long tang nyem. Chum tu i pang roh lai Chao Phra nang kap ka ton mon chi. Mu bo cha nang klang ne de nang ke kblu na ta ra i mu i man an. Nang ke sama goi to bai kiuk Chao Phra. Sa bai jen ke chi nang bơn la pai nak a sak im se. I mu kati pang de un Chao Phra an i au sama klau din. Sing khe ai phan sang ta ka tai kam pha ni. Bơ cham de ta a khiêng an, an Chao hay de i na kyo ta ra an. Ko lưng jưng pang ho klang au. I mu pang ap thiu Chao Phra. I mu Chao kyo lai e ta au ren. Au chi ho klang kyo ta ra din to ta bai sui an Chao. Sim bai sam do la bai jen, Chao Phra hay ren de pha nang tu i pa pai meh ke, ka tu ka nya kyo lai, chi plơ ne ke chu an Chao ha. Ke chu an Chao di, chi panau de e, nang e ple wun, jưng i bu to Phra ta la. Noh i sing bơn yau, an i goi teng ka tai. An panau de bo, nang kap na goi me sere, goi sư sư man man, goi khoi hao, to Phra ta ra. Cho ki goi im a sak e. Yam pai nak e ta, sa ngai i mem khoi, pang nyem nak e, i mu sa ngai Chao Yêsu Krist, an i mu Chao Phra i dang ja, i mu Chao kyo lai e, ta phung ta kho an nang wi le de din. An Chao yom de cha e, mu cha nang kyo lai le e, da i jeu i ja ton miu ton le. Mu bo cha nang ren de e sa nga chi, nang e mu do tu i an Chao, i meh noh sing ren le. Cha i pen pen an. Mai ho panau thiu long ke kani na. Da do kani mai pa pai meh. De blom panau thiu ta ke na. Ku de an meh i bu son bu sang mai. Mai chi tam de nang ke vi na lu nang koi khem tu i dang ke kai. Ke i tơ men kưng. Cha nang tang nyao kyo, cha nang tan ren hao, ka sing mu, cha i pen i pen an. Cha nang bu klang long bu pen i, cha nang goi klak to i, cha nang sama kwai i, cha nang na ta sa kyu a khai khem i pa pai meh. Sim bai sam do la bai jen, khai ai nin, i mu, e ma, mu le, i reu kwang. I au ta nyao kyo. Pen le pang klau i. Pen de cham mai. Ka sing mu pang sing bơn. Pang hôm pang pyo de teng ka tai ton miu. Khai dung din e na le ren an i jeu hai. No sa ke te i. I ma ke i a khai e, e ma ke i i bai bai ma. Bơ plơ ne Chao Phra, i mu Chao kyo lai e ta, nok ke meh, kwai, an Chao, e ma, hay ke tu ke nya kyo lai ha, e ke tu ke nya kyo lai, pe nyen nin, a mu ma, lưng i pen, i pen, pang ren de e, an mu le, lưng nok kwai Chao Phra, ko lưng an Chao, da pa win nyin chi snga Chao, pai de, pang klui e, de e, kơt bo u bok, de e goi hao, to jo, ta a sak ta mai. Ko mu lưng pang ren de Chao Yêsu, i mu Chao kyo lai e din. An Chao hay hap de, win nyin chi snga Chao, teng e, ka bu wang si. Nang e bơn cham lai khem. Nang e bơn nyem nak a sak im se, ko mu an Chao da ke chu an hay ren de. E pen i sư i man, kyo ke kanit, hay mu pok pang bơn e ta no dang ho.